Gagauziya baş üüretmäk bakanı Natalya Kristeva nişannadı, ani bu önemni enilik gibi oldu rumın dilindä çalışan liţeyä. Onun laflarına görä, bu üürenmäk okulunda var uşaklar, angıların şindiyädän yoktu kolaylıkları üürenmää kendi ana dilini hem dä kendi halkın istoriyasını. Eni derslär vereceklär kolaylık geeri bunu çevirmää, çizgiledi Gagauziya baş üüretmäk bakanı Natalya Kristeva. Сегодня в лицеях с румынским языком обучения более 80% это дети из Гагаузии, большинство из них дети гагаузской национальности. И сегодня Büün Gagauziya liţeylerdä rumın dilindä üürenmesinnän 80%-tan zeedä uşak gagauz. Büün onnarda yok kolaylık üürensinnär kendi ana dilini. Gagauziya kanonuna görä lääzım taa derindän üürenmää nicä liţeylerdä rumın dilin üürenmesinnän, ölä dä rus dilindä üürenmesinnän. Включающие основы культуры, истории региона, элементарные формулы общения. Это стандартная европейская практика в регионах, где проживают национальные меньшинства. Moldova devletin üüretmäk hem dä aaraştırmak ministrusu Dan Perçun çizgiledi, ani ministerlik tutturdêr gagauz dilin üürenmesini hem dä meraklanêr, ki bu proţes gitsin üüsek uurda. Ministrun laflarına görä, başarılar var nasıl olsunnar, açan hepsi cuvaplı strukturalar barabar işleyeceklär hazırlamaa deyni kaliteli programaları, materialları hem dä koşulları üürenmäk için. Мы всё-таки говорим здесь о четырёх школах только, где его сегодня нет полностью. Это 5% детей. Поэтому давайте сделаем все условия, чтобы они хотели изучать гагаузский язык, чтобы у нас были хорошие материалы. Biz hep o kadar burada lafederiz dört okul için, sade dördü için, neredä o yok. Bu 5% uşak. Yapalım hepsi koşulları, ki onnar istesinnär üürenmää gagauz dilini, ki bizdä olsunnar hepsi materiallar hazırlanmış üüredicilärlän, ki bizdä olsun en islää, en üüsek üüretmäk proţesi. Da diil sade bu dört okulda, ama Gagauziyanın hepsi okullarında. Я подтверждаю, мы полностью заинтересованы, чтобы преподавание гагаузского было качественно и чтобы как можно больше детей говорило на гагаузском. Но давайте это сделаем за счёт заинтересованности. Üürenmäk kurumnarın temsilcileri inandırêrlar, ani gagauz dilin üürenmesi avtonomiyada bulunêr islää uurda, ama karşı gelerlär üürenmäk materialların etişmemezliindän. Üüredicilär çizgilerlär, ani önemni profil strukturasınnan barabar kurmaa eni programaları, kiyatları hem dä resursları, angılarına görä olacek kolaylık predmettä üüretmää kaliteli. Хорошо будет, если мы подумаем материал для учащихся. Пусть это будут мини- İslää olacek, eer biz düşünärsäydik materiallar için üürenicilerä, ko olsunnar tematik mini-sözlüklär, nesoysa üürenmäk posobiyaları üürenicilär için, neçinki üüredici derstä verer çok, sade nicä döner geeri evä, bişey yok. Но домой возвращается, конечно, этого материала нет. Но хотелось бы, наверное, какую-то базу, какой-то общий фонд, потому что İsteniler baza olsun deyni, bütündän fond, neçinki gagauz dili üüredicileri kurêrlar bunnarı kendileri. Onnar çevirerlär rus dilindän, rumın hem dä angliz dillerindän. Bizdä hazır material yok. Участник различных комиссий, преподавание гагаузского у нас на высоком уровне. Getirecez aklınıza, ani kasım ayın 3-ündä Gagauziya Halk Topluşun deputatlarınnan kabledildi üüretmäk kanonu Gagauziya için, angısına görä avtonomiyanın hepsi üürenmäk kurumnarında lääzım olacek maasuz üürenilsin gagauz dili, gagauz halkın istoriyası hem dä kulturası. Polina Barbova, Oleg Lodka, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT haberlär.